Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèniò Gvray mòngkà svng dvdvm vjáng taq sórí nònggùn vcíké lv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut shø̀ng vciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Pø̀í we pèmènvm chv̀ngmaq cv̀mrérì mvdv̀m vlǿmshì nøt dvdvma nøt telòng nø shaqrérì yv́ng toni kèní v́l vdu lòng íe. Angdè cèrì taq ínìgø, angnv̄m angchv̄ng cèrì taq ínìgø, nítap we angcǿ angcèrì taq ínìgø, vzv̀nglap angmaqò lvpat mvnggárì vháng dvzv́r mvyǿìe. Mòngzø̀l nø byo we lvpat taq cúnshì v́l dvzv́r mvyǿìe. Inìgø cv̀mrérì gǿ vrv̀m vlǿmshaqì dø mvbø̀n dong, angdèí nø angmaq kaq svng paqzí shá dvzv́r mvyǿì nìgø, angmaq nø dvgá tiqlap tiqlùnglùng taq nøt lúme. Angdèí nø angmaq svng vdá mvgàm we lvpat svng vtoshì dvzv́r mvyǿì we ínìgø, angmaq nø dvshà we lvpat taqø vkǿn nø cúnshì vdue. Vrá nø yalòng nø mònggv̀n rvgaq tø̀m toniò vtúng íe wa nø shø̀nlv́m í ma. Angdèí vlv́má mì dø mø̀í ra dvgvp cv̀mrérì kaq svng angdèí kadø wa tv́nalv́m í ma. Dèni kàshvtutshú pè Esakilaq mòngkà taq Gvray Gvsvngí nø cv̀mré lvpat yv́ngø Israel svng ngà shóngshø̀ng rvt ang kaq Ejip móng kèní gong bǿngà. Ngàí gongò dvshàshà angmaq nø ngà taqkèní vcv̄r mv̄nshì nø pvrà nøt nvng pvrà hvngrì svng ngórdozìí maq nò nø noqngø̀mòe wa shø̀ne. Inìgø akvt dø shvngārshì we Israel svng angí mvgō rò nø vsvng nøt ku shv̀mná høp nøt ní vtoq vtip we mø̀í dø Gvray nøt nvng dvsházā mvkok dvdí shóng nøt ní vtoq vtiplv́m íe wa chutchv́ng we tvrà taq kàshvtiq zíshì yà ngì. Esakilaq wa we ang bø̀ng nø chutchv́ng we wa we ang lvjø̄m í nø kàshvtutshú pè ang lvpat taqkèní apnúngshì nø Gvray svngò dvkv́mkàrì svng shvkse nvng tvp wa dvshv̄nglv́m kàshvtiq mvdøng we góngnv̄m mèla koma svng shvzøngshì bǿì. Yalòng nø kàshvtiq mvdøng we Israel mø̀í ni vsvngrì mvdv̀m taqø Gvray Gvsvngí gà lò we chutchv́ng we kàshvtiq Gvray Gvsvngò shóngnøt dvrá svng vtv́nàe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 25 ciq taq. Vrá nø Gvray móngdàn nø tuqlv́m angni vhø̄m ráì, Gvray móngdàn gø tvp níshì daqì, nøt èlíngshìnøng nø dvbùshv̀ngkà svng èkv́m ránøng wa Màko dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 15 ciq vdùng taq gø Vkàngpè Yesuí dvkv́me. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq cúnshaqì we lvpat taq lvpat 100 nøng rvzé lvpat gǿngzø̀l dø cúnshì lúnlv́m mvdv̀m Gvray Gvsvng móngdàn pvlacè lvpat taqø dvciq lvpat gønshaq cúnshì lúnlv́m nø gvzà vchaknge. Wervt chutchv́ng we kv́mnøt tvrà taqø kàshvtiq døngngàng dø cúnshì taqsórí shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zimyøqe. Shvngbe svng oqà